दोस्तों, यह हमारा नया चैनल है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस अब हूं घुमान जाई रियो। ए, घुमान मत जा, मारती पंगो मत ले। तो ही मैं जाऊंगा। ए, घुमान मत जा, मारती पंगो मत ले। पहले हेवन में मैं साय में डबोकिन बिस्कुट न मार लगा। पता कर गाँव की ममता, शहर में आया मैं जोगी रमता। घणो कलयुग आई गयो यार। राते 2-3 बजे स्टोरी नाखो नी तो दो तीन सोरा देखी ले। दिल तो दे दिया उस पगली को, दिल तो दे दिया उस पगली को। अरे कई मालूम रे शादा, कदी कसरो समजी ने उकेड़ा में फेंकी तो। जो भी सोरी अबार मारो वीडियो देख रहे हो, वणा थी एक ज निवेदन है कि ये मारा थी सेटिंग कर लो, नी तो बाय बाय रावगन। लड़कियों की लाइन तो मैं भी लगा दूं, लड़कियों की लाइन तो मैं भी लगा दूं। अरे, अपने दोई री बाई नटी की, ये वाटे सालती रंडा रे कदी सारे नी लाऊं। जब कुछ न कहे तो अच्छा है, ये चुप ही रहे तो अच्छा है। मतलब की भरी इस दुनिया में ना जाने कौन। हर गली, हर गांव में एक ही आवाज आएगी। क्या पटेल बाबा, जिमनो है? गाना मनो मत बनाई। जिसके लाग जायो आशिकी का रोग, ले ले वो जोग और ठिकाना। हिंदी में कहते हैं प्रेमिका, अंग्रेजी में कहते हैं गर्लफ्रेंड और राजस्थान में कहते हैं जानूड़ी। और मम्मी भाषा में? वांसड़ी और सिनार। कैसे जाऊंगा दामन छुड़ा